Do chuala sinn an geama a' falbh, an t-each sa bhuaidh no an t-each sa slighe, a' dol a thighearna. Trup no dhà sa bhliadhna, leis an each. Turas mòr. Turas mòr. Dh'fhàg tu a' chùl cùin sa mhaise, seo tu a dh'fhàs mu na sìos an oidhche. Is gu cinnteach aig àm na fuireach, dh'fheumadh tu a dh'iarraidh freastal an dà uair. Dè an cur-seachad na h-ùine a bhiodh agaibh dol a-staigh dhan a' bhaile, dol a-staigh gu Sydney? Am biodh deoch agaibh às a' bhagan is òrain Ghàidhlig, no? Ò, bhiodh, a bhiodh agamsa. A bhiodh? A bhiodh. Ò, bhiodh agamsa. Dol a-staigh a bhiodh, ach a' tighinn a-steach. Seadh, seadh. Gheibheadh tu botal. Gheibheadh tu botal an uair a thigeadh tu a-steach. Seadh. Am biodh gu bheil, bhiodh tu san cumail blàth. Yeah, yeah, yeah. Am biodh na daoine, am biodh iad a' dol air chèilidh gu tric cuideachd? Ò, bhiodh cèilidh, ò, bhiodh cuideigin aca a' dol fad an-diugh. Mar a bha mi gu gabhail. Is fear is beul a chuala mi, bha làithean aca, jo. Bhiodh cuideigin aca a' dol, a' gabhail sa gheamhradh, a bhiodh cus a' dol leotha. Agus na sìneadh aca, no, anns a' ghotaí 's a' gabhail, anns a' bhiadh. Bhiodh. Bhiodh. Bha sibh ag innse dhomh trip, Ailein, mu na suidheachanan a bhiodh agaibh seo, agus an e suidheachanan a bhiodh ann ach dìreach plancaichean gan cur fairis is bhiodh. Gu h-àraidh ri maide a' bhàrr, an e, no? Sèithear, chuireadh, an robh sèithrichean gu leòr agad an-diugh? An robh? Chuireadh tu sèithear, is e, 's air a seo, chuireadh tu planca. Mas e tu mu chuairt an rùm sin. Siud na suidheachanan a bh' ann, Lawrence, a' Prince, Historians. Sure, bhiodh. Yeah. Mas e am biodh iad a' lorg, is gabhadh iad Lawrence. Sure. Anns na làithean ud, an robh mòran deoch ann, deoch làidir? An robh. An robh. An robh iad gan iarraidh. Bha beagan aca, bha mi. Bha. Bha. Ach tha mise air a bhith a' cluinntinn an aon rud agus bidh a' faighinn. Tha ainm, tha iad a' fàgail air na Gàidheil gun robh iad, mas e ur beachd, measail air deoch làidir, agus tha mi a' creidsinn gun robh is gu bheil. Ach mar as trice anns na làithean a bha sin, nuair a thigeadh daoine còmhla cruinn, cha robh ach glè bheag de dheoch làidir ann idir. Nam biodh i ann? An robh nam biodh i? Bha, dìreach a-mach air Gold Teas, Gàidhealtachd. Ò, sin a bh' ann. Dìreach spòrs ann an cuideachd. Nuair nam biodh deoch làidir, sin ann an Nollaig. So, 's e sin nach maidin car a bhuaidh gu bheil spòrs leotha. Sin a bh' ann. Sure. Ruma bu mhotha a bh' ann. Ruma, 's e, so, dùil sin dearg. 'S e, an robh iad gan iarraidh, 's e. An robh. Bha spòrs gu leòr ann. Bha gu leòr ann, 's e, bha, rud a bhios mise a' smaoineachadh na bhuain, an is mi a' faicinn mo thuamad a' dìobhal. Bha gu fòs tìobhal is fad an t-siubhail. Bha. Bha. Bha cos a' dìon. Sure. An tigeadh na boireannaich cho tric 's a thigeadh na fireannaich? Cha tigeadh. Thigeadh corra uair, cha tigeadh. Na fireannaich gu leòr agus bhiodh coiseachd mun cuairt, an uair sin leantainn aig an taigh. Sure. 'S iad a bu mhotha a bhiodh a' gabhail nan òran cuideachd? 'S iad. Yeah. 'S iad. Òrain. Ach an robh pus, bha gu leòr aca, bhiodh gu leòr an seo 's ann, tha mi a' smaoineachadh an-diugh. An robh gu leòr, Sullivan, bha aige, ach rud a bh' ann, bha e roimhe, bha e math. Yeah, yeah, gu dearbh. Yeah. Nise, bha e na, yeah. Bha. Yeah, gu dearbh.